Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Puri. Tilok pujjo Tothagoto Sommok Sombuddhore di at juri juju gojang. Ar icche Dodda adamor tin polla Moha Kothin Sibor danor jai jukkur gocche ecche sobabor sobanaro bhante, porom soddeyo Otulananda Mohathero Mohodoy bhantere di at juri juju gojang. Se loge aro nanan jagattun ecche Dakkhinapatro Bhikkhu Sangho, se Sanghor uddeccheyo juju gojang. Ar se poredi jidukkun ecche Dodda adamor abar Moha Kothin Sibor danor dano holabo tubeye sroddhaban dayok dayika, bekkunore sit digol baledi jana. Jate bekkunor mono dilot sini bekkani pelang bej jai song gurinei poripuron ok, ei kamona gurinei mo hodagani, dhormo hoda arombo guribatte jana. Boi thakke thakke mo tengani sulon loi ta chatta gore. Aro jemba guri amar uposthapokkore jedi turi ne boiye, joggo de, mo loge bile joggo agon de. Othocho amar Tripura rajyor moddhedi joggo bo thai. De, amar sobapoti bhante, orthat Bisuddhananda bhante. Hitte suk tara dokke gurinei, ei Tripura rajyor moddhedi Bisuddhanandoi solette, suk tara dokke gurinei. Ta dokke gurinei, hono ekko bhante, Changma bhante gocche di, arekko Dodda Mafia bhante age obossoi, ibe Bongpuro sindi, Bong bhante, te do haji gore do. Amar Changma somajor moddhedi suk tara orthat hi hoide purnima sano dokke gurinei jolette olode honna Bisuddhananda. Hittei emba ekkan protisthan bareye. Aro se loge amar ei Tripura rajyot Nobin Sora sidu dangor ekko Buddho murti dan der. Hi 105 foot ojol Buddho murti. Te sibe prai budget do 2-3 crore-o ugure. Te hajei senotte semba semba ekko project te amar Tripura rajyor moddhedi der. Te sei hijebe joggo bo thek amar Tripura rajyor moddhedi. Hoyni? Emba ekkan protisthan age aro. Tar hi ongor sero pala ong no. Nei holeyo se 5 crore-o sompotti ekko bortoman tin. Aro do no obo de noi, aro obo. Te ta loge aro bhante Sramon agon, Sramon balukko agon, hintu aro lega poratton, bosaba. Amar Tripura rajyor moddhedi Changma bosaba agon. Honna, te ei borar hintu. Te hajei joggo honna bini bade ayo. Te se debota bhandare joggo mone no gocchon. Te je no, Mui ekkena guri hom, ama purbo bokta Prabhakar bhante. Dhormo hoda hode jodi neje, nijottun utsaho lage, mottun utsaho lage. Sekke de dol oy ni. Tomar oi sroddha bhab oibo. Asole de onge sroddha karon oy ni. Dei, bekkun to jabo, bekkun iyen udo dondon de. Hi hoi, hi hoi? Maj bazar dokke de. Eh, bazar doi de no hor bazar. Udo don, boj don, ni don, toma don, thik nei. Eh, gom lage de, thik nei. Amar aro balance age de, no lage. Dei? Asole sadhu bhab tui hoche de ki, ki hol? O, mile onore tui ridi so. Ekkan jaga uni jodi hobo. Pakoro somo goi hobe. Sadhu bhab nei, sindi lele, kete kata, kete kata gori, ei bhuturi no gori, tui robo. O, gaongot jele bili. Serbo bhab mile ekottor, ekkan me bhab dire paro. O, ei je benye tun tun ni rohun jele ni. Million bhab korte. Sadhu bhab tu hoi phola hoi di. Ekka dangor dangor guri hobatte hoba gore. Je se hobo, je se mili, aro se mili, se mili. Tar mane hi? Eh? Duk noi de, noi de. Eh? Duk noi, suk. Hobe. Mora puja bek bujoni. E bole bole, ti thal jede ar gotu ar ko bole. De, undi ko pela ko de, ar ko. E age, duk noi. Buddho hotte hi hotte oi? Dukkha onubhob gora. Hi hotte oi? Buddho hotte dukkha ajjo sotto. Dukkhannore onubhob gora. Onudhaban gora. Siyenore chorcha goro, edot rago, dukkha. Dukkha hona edot raga. Ek prokar jor utti, siyenore sinde goro, Buddho hotte. Siyenore dorshon goro, Buddho hotte jatte. Jor utti, jor utti eta thekle, thei hai jodi gomode oi, ekku doranot dekte hoito gal gal batte parode. Sekke dukkhan jodi puri pele udi no obo tare. Gome dale te dorshon no gore. Buddho hodagan onusare hotte oi, se gome dale dorshon no gore. Eh? Ekjone jodi ekkan ham gotte gotte ga gore de oi, Buddho hotte gagan hene goccho, hottoman duk onubhob gore, rokto hottoman jerogoi, siyenore hi gotte? Dorshon. Dorshon gore hi? Buddho hotte sakkhat gotte. Honi siyen hottoman porai, pani bajile porai. Honi agun ekkan aiye pele porai. Ei siyen sinde gora hotte Buddho, duk hottoman onubhob gora hotte, sinde Buddho hotte sakkhat onubhob gora hotte. Ejo dego, dorshon goro, je hono jinis gotte oi, dorshon guribatte hotte oi. Sosona jodi kuso, ekkan hode na hode no, jogodot do haje age. Ami ikko ma, mata yatha niyam puttam ayusa ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhutesu manasam bhavaye aparimanam. Ikko mabo, jokke te gorbhoboti oi, te hi hi hei no pai, monore jal hei no pai, monore je hono jinis hei no pai, mana, balokkani mana. O, jonmo onar loge loge te hottoman je jontrona bhog gore, siyeno sinde gora hotte. Ma, o mabo jige age, dorshon gora hotte. Hottoman je duk. Othocho se pedo bidire jibe roye Buddho hotte lok bhog norokottun bek gotte oi. Ikko pedo bidire ikko sontan jodi ikko bo jekke thai, ei se norokkan onubhob gora hotte Buddho. Lok bhog norok dekko ni? No dekko. Ami picture-ot degi de, Buddho dhormo bodi, ikko Tripitokot pholile na peba. Jodi tumi boibe poro, oi de oi. Se picture akare theba, dorshonot mui debi. Deha jai, je hono jinis jotokkon se porjonto dorshon no guribo, totokkon porjonto ei jon jabo. Ekhon ono sringkhola nei. O, ei hakke guri mela guri. Ah, pande dage ei jon dan guribo, debo guri dia, buijhoni? Olo ni ekkan hoda. Dan siyen no oi, Buddho hotte. Dan hotte buji de. Eh? Tri chetona songjukto gora poribo. Tinno chitto uju gora poribo. Danor mormo mane buja poribo. Nole hana humot pani dalana oi. Eh? Gome dale jodi bujine buji tobe oi, sekke. O, hali sroddha gai gai jagede. Ami jemon ekko bhantere dibatte jeni je. Rebot Bhante jodi ekko dangor bhantere dan dibatte jai de oi,